Aytma d istma, السلام عليكم, brrkat didnɣ tiklit yaḍni ɣ wahil nnun, Ma ra ncc ɣassad. Ra nsbrrk, إن شاء الله, aslmad nnɣ amqran, Si Taddarti Muḥmmad. Si Taddarti, brrk darnɣ. بارك الله فيك. مرحبا بك. الله يحفظك. كلشي بخير؟ الحمد لله. Ma ra ncc ɣassad? Ɣassad ra nskr tadmrt n ufullus s les nouilles, على الطريقة الآسيوية. Acku gis les nouilles gan ult Asya. Gis champignons noirs, lli mu isggan, gis soja. Uckan kullu lmasayl, gan Asya. Fk aɣ kullu lmaqadir lli ra niri ɣ tirmt ad. Gis snat tdmrin n ufullus tumlilin. Gis les nouilles, gis nnuɛ n ccɛriya n yan nnuɛ n les pâtes. Les pâtes n Ccinwa, s gan zud ccɛriya, s ɣzzif cwiya. S uẓalim, ttuma, lqzbur, lmɛdnus, tififlt tazggaɣt d tuwraɣt d tzgzawt, champignon, tfggiɛ nna isggan, sauce soja, tisnt, lbẓar, champignon lɛadi, les champignons de Paris. De Paris. Uɣref. Ɣilad ad nzwur ad nsnu les nouilles, ccɛriya. Nga yad, nga yad aman bac ad ɣlin. Sisn waman ɣilad. Yah, ad nẓr is ɣlin. Ɣilad ra nn ng les pâtes. Asn ng imik ukan n tisnt bac ad ṭṭfn imik ukan n lgu. Imik ukan n zzit lɛadiya, ɣir ṭṭabla. Imik ukan n zzit tarumit. Tarumit. Kli bdda nskar iɣ ra nsnu kan les pâtes, kulci kan nskar. Ɣir nsrs. Iɣ tduwwr, xtad les pâtes ur a bahra ttamẓnt luqt. Taqriban 5 dqayq. Taqriban kafan asnt. Ra nn nsrs ɣilad les pâtes ɣ wammas n waman ann lli sisn. Iyyeh. Najj tnt gis imik ka ukan, bac ad nunt. Nḥrrk s imik. Ɣir s imik. Akk gis kcmn waman. Najj tnt imik. Ɣilad ra nftu ad nṣawb lxḍrt lli ra nsmun. Lxḍrt lli ra dis nsmun. Lli ra dis nsmun. Ra stt najj ɣilad ad tnu. Ɣikk da tẓram, imannayn nnɣ, les pâtes nnɣ nga aman ad sisn mliḥ, nga asn imik n tisnt, imik n zzit tarumit, ilmma ar nn nttzayad les pâtes, ra tnt najj 5 tusdadin, ra nmmatti ad nɛddl lxḍrt lli ra dis nsmun. Darnɣ ɣid ififl arumi awraɣ, azgzaw, azggaɣ. Kraḍt, ɣir bac ififl ad kullu iga ɣar yan, yat lfaytt ad kullu iga, walakin iṭṭaf yat lfaytt yaḍnin, lalwan lli gis llanin ar yakka lmnḍr ifulkin. Yah, i lmakla. Ra as nkks lqlb nns umlil ad, ihnna git lḥal, ur as nḥtajja. Tififlt tazgzawt. Ḥtta nttat ra stt nbbi. Ḥtta nttat ra stt nbbi f imik d imik. Ra as nkks agus nns. Nbbi tn imik d imik f yan ṭṭbsil ɣin, zgzawn. Ṭṭbsil. Ra tn nbbi f ṭṭrufa iɣzzifn. Iɣzzifn, ih. Ḥtta xtad wa kadalik, tififlt tazggaɣt. Ixṣṣa ad tḥrrk tani, yak, ad tḥrrk cwiya. Wanna stt ɛanad s ur tbbit. Uhu, ur tbbit ara. Ar tn nsmmussu s lxaṭr bac a stt ur nbbi. Ih. Dima lmakla gis tili dima tfiyi, gis tili les pâtes, gis tili lxḍrt, bac lmakla tg ɣaniya. Ur ncc ɣar tifiyi waḥdat nɣ cca. Dima lmakla txṣṣa ad gis tili nnuɛ n lmasayl, kullu gis imun بروتينات, Wanna ur irin tifiyi icc lxḍrt, wanna ur irin lxḍrt icc les pâtes. Yah. Wanna kullu icc kulci, wanna kullu, kuyat gis kra n lfaytt nns. Ra nbbi ififl ad kullu s kulci igzman, igzman ṭuwwlnin. Ififl ad, ra t id tsnut ɣ lmqla, yak? Ra t nsnu ɣ lmqla. Ad tcɛlt i lmqla ɣid? Iyyeh, cɛlat, nasi imik ukan n zzit tabldit. Skr, kmml aɣ ififl. Lɛaql mcek. Ṣafi, baraka. Ha huwa ififl lli nbbi. Darnɣ tadmrt ufullus. Iyyeh. Nbbi ḥtta nttat ɣiklli s nbbi ififl. Ɣiklli s nbbi ififl. Yah, zayd, ha nn ṭṭbsil ɣinna. Igzman ɣzzif. Igzman ɣzzifnin. Les pâtes ḥtta Les pâtes ntnti, imkn is nwant. Is akkʷ nwant ḥaqqan, iwa. Yah, baraka nns. Ṣafi. Yah. Ra niri ṣṣffaya ma Ṣṣffaya, nṣffi ɣ ma s tnt nra, tnt nawi s ɣid. Ra ysn ng imik uk n zzit bac ad ur lṣṣqnt. Dima huwa iɣ tnt tujjit, tsnut, ولا شي حاجة, tgt asnt imik uk n zzit. Imik n zzit tarumit. Tarumit. Ṣafi, ra stt najj a tsti aman ann. Yah. Ra nbbi sul afullus. Nsrs tt inn ɣ wammas n xtann lli bac ad trɣ mzyan. Nssisdid s imik ka, bzzaf ur iɣlliḍ, bac ad rxun ad nun, acku ra tn nqlu ɣ wammas n lmqla. Taqriban ra tn tbbit igzman zund ɣiklli s tnnit, zud ififl. Zud ififl bac ad ɣzzifn cwiya. Ḥtta lmnḍr lli nra ad iffuɣ ɣikad. Tn nrar s ɣid. Yah, tn nrar s ɣid, mn bɛd nkmml ṭṭyab. Luqt ad tn id tsnut, zwar tzwurt s ufullus. Zwar nzwur s ufullus. Acku afullus ar ittiri imik n luqt bac ad inu. Tlla ɣid lmqla yaḍn, nasi tt id ɣ wammas n ɣid. Bllati, ṣafi. Ixṣṣa ar ukan trɣa. Ra tnt ng ukan sḍist tusdadin. Nḥtajja imik uk n uẓalim. Ttuma. Darnɣ lmqla, nga tt inn, nga as imik n zzit lɛud. Yah. Aẓalim ncllḍ t, nzayd as t inn. Ɣilad ra nn nzayd imik n tiskrt. Tiskrt ḥtta nttat cwiya ɣzzif. Zayd lfṣuṣ n tiskrt ɛla ḥsab dduq n kuyan. Ḥsab dduq n kuyan. Lakin tiskrt dima tfulki, tga ddwa yaḍn. Tfulki. As nḥrrk cwiya. Ɣilad lmqla ann yaḍni nit, ra gis nsnu, ma ra gis tsnut ɣ lmqla ann? Ngi-t, nxlḍ, nsnu, la ḥit bac ad ur ixsr. Parce que ifsus kullci ɣir. Ɣilad ra nn nzayd uzmanu kullu. Kullci, kullci, a tn najj ad nggʷan. As ngi tisnt. Tisnt, lbẓar. Imik n tisnt, imik n lbẓar. Ad daɣ nffi nn ukan zzit lɛadiya. Xtad ngi imik n zzit tarumit. Ya. A stt najj ad tsis imik. Aywa. Ilmma ngi as ififl. Ɣir zwar. Mn bɛd, as nxlḍ huna. As tafan cwiya, as nifan cwiya. Huna ka tkka aṭṭan. Ɣwad ḥtta ntta, as nffi champignons. Nqla yad ɣilad, ɣilad tẓram mannayan ɣilad s awn nni, zzit tarumit, najj-tt ar lliɣ tsis, ilmma ar nn ntzayad ififl rrumi lli nbbi ṭṭrufa mqqurnin s imik, afad da nn ntzayad les champignons de Paris, les champignons uɣrraf. Tisnt d lbẓar. D imik n tisnt, d imik n lbẓar. Champignons, ra as nzayd ḥtta ntta. Les champignons asggan. Asggan. Ɣid ra as ngi imik ukan n lqzbur d lmɛdnus, imik ukan. Imik n lqzbur d lmɛdnus. Asya bzzaf stɛmaln lqzbur, lmɛdnus bzzaf cwiya. Nitni ka tn ssxdamn bzzaf. Bla dduwal lli llanin ɣ wammas n lḥawḍ lbaḥr labyaḍ lmutawassiṭ. Stɛmaln lqzbur bzzaf. Ya. Wala ifullusn ad ar nggʷan. Nsḥrrk s imik. Ukan ɣwid ad tiriḥ nkka ɣir bzzaf ur nwan akka sḥabni. Yaɛni xṣṣa-tt bzzaf daɣ ur tqsḥu. Ad tnu cwiya, walakin bzzaf daɣ ur thari. Les champignons ad gan ɣwilli qqurn, yak? Ɣwilli qqurn, yak. Nsḍr-tn ɣ imik n waman, ar lliɣ bzgn, lliɣ gan ɣika. Asn ngi imik ukan n soja. Imik. Imik n sauce soja lli akkan imik n llun d tismmi. Tismmi. Afullus hati iqrrb ntta ay inu. Champignons d ififl ḥtta nitni ar nggʷan. A tn najj ad sisn. Asya, s imik. Samḥini. Ad nasi tamiṭact ad daɣ iḥlan. Gis nskr tajddigt. Nbbi-tt f imik d imik, ḥtta nttat as nskr décor. Ukan ɣa tskrt tajddigt s tmaṭica, ɛiwaḍ ad tluḥt ifrawn ann, ijlfan ann tluḥt, stt ka tskrt tajddigt. Ma s a tzzyant. Ma s a tzzyant lmakla nnk. Tkka tamẓt ɣik. Hadi igan la base hat. Tamẓt-id ad tsgulli ɣik. Ad tsmunt. Tfk ak d tajddigt. Ya, tfk ak d tajddigt. Ra stt nsrs ar kiɣ ra stt niri. Sliḥ tijji. Ɣwad hati iqrrb ad tamkin. Afullus ḥtta ntta iqrrb ay inu. Iqrrb ay inu, srs inu ɣir. Ɣilad lwqt lliɣ a ntqddam ṭṭabaq ad, ra nsmun afullus d lxḍrt ann. Lxḍrt ann, ya. Ad t nsrɛ. Iyyih. Ɣilad rad nasi lmqla yaḍni. Lmqla ad ɣilad, ad d nasi les pâtes. Les pâtes. Les pâtes ixṣṣa yusɛa ɣ nskr les pâtes. As tnfeɣ xtad n jdid s imik. Xtad ɣir zzit ifulki. Nawi-d imik ukan n zzit lɛud. Nbdu nffi les pâtes. Asn ngi imik ukan n zzit bac ad ur tɛjn. Bac ad ur tɛjn, iyyih. Ɣir bac ur tɛjn, ha zzit. Ka tra s imik. Ṣafi. Nḥawl ma amkan bac nḥawl nqddm ɣilad. Ṣafi. Ad iyi tft ṭṭabaq lli ra tqddmt. Ad nasi d les nouilles. Maṭica ad a stt nḥbu. Tajddigt ra ḥtta ja. Tajddigt. Ya. Ra tn nffi ɣ wammas n ɣid, gis nskr zund sksu. Ka s nga, ad tn nsmun kullu zɣ ixfawn ɣid. Ɣilad les pâtes nsuti-tnt-id ɣ lmqla, nsnu-tnt-id, ya, s rriḥt n zzit lɛud. Ya. Ad d nasi lli ɣwid, srs-tn ɣ wammas n ɣi. Ra nsgiddi ɣika les pâtes. Ya. Champignons ikfa as zzin. Ifulki ḥtta ɣ wammas n lmnḍr. Ɣiklli tnnit, zund ksksu. Ksksu, cckl kac nxrj ksksu. Walakin iga ṭṭabaq, iga asyawi. Iga win Asya. Iga Asya. Zzin, manik a iga? Ifulki. Ad nasi afullus. A t nqddm ḥtta ntta f iggi nns. Nga les pâtes ɣ umzwaru, ilmma lxḍrt, afad ar ntgga afullus f iggi nns, ntta zund sksu. Ntta d uẓalim ɣ iggi nns. Iyyih. Fllas nsrs imik ukan. Ra daɣ fllas nsrs imik n lxḍrt ɣ iggi nns. Ɣ iggi nns, maci muckil. Nsrs fllas tajddigt s ɣikad. Nbbi-tt ɣ maṭica. Maci muckil. Nbbi maṭica matalan, nsfalka-tt. Ṭṭabaq ad ar t nctta luqt n imkli, luqt n imnsi. La, luqt nna ka t nca bḥal bḥal. Ifulki, iga ifssus. Gis fawayd fulkinin, gis les pâtes, gis les vitamines, gis les fibres, gis lxḍrt ifulki. Wanna iskarn matalan régime, ur iri a icc les pâtes, lmuɛajjanat, ira a icc lxḍrt, nɣd afullus. Ɣikad akʷ ifssus kullu. Ṣafi, bismillah. Had plat, b ṣṣaḥa u rraḥa. Llah iɛṭik ṣṣaḥa. Ḥtta kiyyi b ṣaḥtk a Si Tadarti. الله يبارك فيك. Ṭṭabaq n ɣassad ifulki, nit iga win tmazirt n Asya. Ggutnt gis tɣawsiwin fulkinin, les pâtes, lxḍrt, afullus. Iga ɣani, illa gis, la ɣ wammas n cckl nns ula ḥtta ɣ wammas n taḍfi nns. Rad ɣid nsusm, ar k bahra snimmirɣ. بارك الله فيك. Ma s trit a t tinit i imannayn nnaɣ? Ad tnuwwaɛn cwiya ɣ matalan lmakla nsn. Bdda ɣir ṭajin ṭajin, ksksu ksksu. Tsnm ad nssn lḥwayj lli fulkinin. Tɛllmn imik d imik, ɣassa llan middn tbarkllah, ur sul, ur sul hayn, middn nftḥn cwiya, ixṣṣa an nrẓm cwiya. Ɣ matalan unwal nns, iskr ɛad bzzaf bda yusɛa s imik. Isrḍu tarwa nns, isrḍu laḥbab nns. Awin nn darnɣ imik n nnaṣayḥ. Ṣaḥḥ. Tiɣawsiwin lli asnt mmalat. Tanmmirt nk a Si Tadarti, ra k nqql incaɛllah ɣ lḥalqa ann d yuckan. Incaɛllah. S ljdid n tiram lli zzinnin, ɣiklli bdda. بارك الله فيك. Tanmmirt nk. Aytma d istma, ɣiklli tẓram lḥalqa n ɣassad, tẓram tirimt lli gis nskr, lla darnɣ yan wanaw n les pâtes, ar t bahra stɛmaln ɣ tmizar n Asya, nsnwa-tt s lxḍrt, ififl rrumi d ufullus, tẓram taɣarast lli s nskr. Wanna iran a isaqsa f kra n tɣawsa, nɣd wanna dar kra n liqtiraḥ, l'e-mail ra t id tannim ɣilad ɣ imiẓar nnun, maranchghassad@snrt.ma. Ujjiɣ awn tumrt d lhna, ar tasdit ann d yuckan iɣ t inna Rbbi.